ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵏⵏⵅ ⵉⵄⵣⵉⵣⵏ, ⵙⵙⵍⴰⵎ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⴷ ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵉⵍⴼⴰⵣⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⴰ ⵏⵣⵡⵉⵔ ⵙ ⵍⵄⴰⵏⴰⵡⵉⵏ. ⵕⵕⴰⵢ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴳ ⵓⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵍⵡⵇⵜ ⴰⵇⴰⵏⵓⵏⵉ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⵙⵏⵇⵙ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵉⴹⵍⵍⵉ ⴳ ⵢⵉⴹ. ⴳ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵓⵎⵥⵏ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏⵖⴷ la PJ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⴷⴳ ⵉⵍⵍⴰ 13 ⵏ ⵢⵉⵊ ⵉⵜⵜⵓⵅⵓⵚⵚⴰⵏ ⴳ ⵜⵓⴽⵔⴹⴰ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵍⴰⵜ ⴳ ⵉⵙⵓⵏ ⵉⵊⵊⵉⵡⵏⵏ. ⵕⴰⵛⵉⴷ ⴼⵕⴰⵊⵉ, ⵉⵊ ⵓⵚⵏⴰⵢⵄⵉ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴰⵔⵛⴰⵎ ⵅⴼ ⵍⴳⴱⵚ, ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⴷ ⵍⴰⵍⵡⴰⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ. ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵜⵓⵊⵊⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵉⵄⴷⵉⵍ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵍⴽⴰⵎⴰⵏⵊⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴽⵓⵍ ⵅⴰⵙ ⵙ ⵍⴳⴱⵚ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⵓⵏ ⵍⵎⵕⵕⵜ ⴹⵏⵉⵏ, ⴰ ⵏⵙⴼⴰⵍ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴳ ⵡⵉⴷ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵓⵅⵅⵔ ⵏⵖⴷ ⴰⵙⵏⴰⵇⵙ ⵏ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵉⴹⵍⵍⵉ ⴳ ⵢⵉⴹ ⴷ ⵓⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵍⵡⵇⵜ ⵖⵔ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ. ⴰ ⵏⵙⵍⵍ ⵉ ⵕⵕⴰⵢ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴳ ⵓⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵍⵡⵇⵜ ⴰⵇⴰⵏⵓⵏⵉ ⵏ ⵜⴳⵍⴷⵉⵜ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵜⵙⴰⵄⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵣⴰⵢⴷⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵖⵔ ⴰⵏⵙⴰ ⵏⵏⵙ ⴰⵚⵍⵉ. ⵜⴰⵙⴰⵄⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵔⴰⵏ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵉⴷⴷⵅ ⴽⴽⴰⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵉⴷⵉⵔⵏ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵙ ⵙⵙⴱⵓⴱ ⵏⵏⵙ, ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⵎⵢⴰⵡⴰⵢ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵡⵉⵙⵙ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⴷ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ. ⵜⵜⵃⵓⵙⵙⴰⵅ ⵡⴰⵙⴰ ⵜⵜⴽⴽⵔⵅ ⵜⴰⵙⴰⵄⵜ ⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ ⴳ ⵍⵅⴰⴹⵔ ⵉⵏⵓ, ⵍⵍⴰ ⵜⵜⴷⴷⵓⵅ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵛⵃⴰⵍ ⴰⵢⴰ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵃⵓⵙⵙⴰⵅ ⵛⵉ ⵛⵡⵉ ⵙ ⵜⵜⵄⴱ, ⵍⵍⴰ ⵜⵜⴽⵔⴼⵉⵚⵅ ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ ⴷ ⵡⴰⵢⵏⵏⴰ. الساعة فاش رجعات يعني مزيانة، أما من قبل يعني ⵜⴰⵙⴰⵄⵜ ⵍⵍⵉ ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵜⵖⵓⴷⴰ. ⴽⴽⴰⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⴽⵔⴼⴰⵚⵏ ⵉ ⵓⵣⵎⵣ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ, ⴷⴰ ⵜⵜⴼⴼⵖⵏ ⵣⵉⴽ, ⵄⵟⵟⵕⵏ ⴳ ⵓⵏⵓⴷⴷⵎ. ⴷⵖⵉ ⵍⵍⵉ ⵜⵄⴰⵢⴷ ⵏⵃⵎⴷ ⴰⵙ ⵜ ⵉ ⵕⴱⴱⵉ. الساعة كيما كانت من قبل، ولكن الآن الحمد لله يعني منين رجعات راه مزيان. ⵜⴰⵙⴰⵄⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷⴰ ⵜⵜⵙⵜⴰⴼⵉⴷ ⵣⵉⵙ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵣⵉ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵜⵔⵏⴰ, ⴰⵔ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⴷ ⵓⵎⵚⴰⵕⴰⴼ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉⵏⵢⵔ ⵉⵎⵛⵛⵓⵔⴽⴰ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ. إلا كانت غادي تفيد الطاقة، كيقولو أنها غادي تنقص ⵎⵛⵜⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵙⵜⴰⴼⵉⴷ ⵣⵉⵙ ⵜⵔⵏⴰ, ⴷⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵏⴰⵇⵇⴰⵙ, ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⵏⴰⵇⵇⴰⵙⵏ ⵣⴳ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏⵏⵙ. ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵓⵔ ⵉⴷⴷ ⵉⵙ ⵖⴰⵙ ⵢⵉⵜ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⵙⴰⵄⵉⵏ ⵇⴱⵍ ⴰⴷ ⵉⵊⵏ ⴰⵢⴷ ⵖⴰ ⵜⵙⵜⴰⴼⵉⴷ ⵣⵉⵙ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. الطاقة، وهذا طبعا كيفيد المصالح العليا للبلاد. هي مزيانة وخايبة. هي بالنسبة مزيانة ⵜⵃⵍⴰ ⵓⵔ ⵜⵃⵍⵉ. ⴰⴷⴷ ⵉⵖⵣⵉⴼ ⵡⴰⵙⵙ ⵉⵏⵢⵔ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ 8 ⴷ 10, ⴰⴷⴷ ⵉⵖⵣⵉⴼ ⵡⴰⵙⵙ ⵜⵃⵍⴰ. ⵣⵉ 12 ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵖⵔ ⵙ ⴰⴼⵍⵍⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰ ⵍⵎⴰⴹⵕⵕⴰ, ⴰⴷⴷⴰⵢ ⴷⵉ ⵜⵜⴽⴽⵔ ⴱⵏⴰⴷⵎ ⵣⵉⴽ ⴷⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉ ⵍⴳⵔⵉⵙⴰⵊ ⴷ ⴽⵓⵍⵛⵉ. النهار طويل، تيكون عندك عاوتاني تيبقى عندك الحق في النص نهار الآخر كتقضي المصالح ديالك. ⴰ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵜⴰⵙⴰⵄⵜ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⵣⴰⵢⴰⴷ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷⴰ ⵜⵏⵇⵇⵙ ⵣⵉ ⵡⵓⵜⵛⵉ ⵏ ⵜⵔⵏⴰ ⵙ 140 ⵏ ⵍⵎⵉⴳⴰⵡⴰⵟ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉ ⵓⵣⵎⵣ ⵏⵏⴰ ⴷⵉ ⵉⵜⵜⵄⴷⴷⵓ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵜⵔⵏⴰ. ⴰⵔ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵍⴱⵉⵔⵓ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⴷⴷ, ⴰⵔ ⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹ ⵅⴼ ⵍⵎⵏⴹⵓⵎⴰ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ. ⴳ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵄⴰⵢⴷ ⵏ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⵜⵔⵙ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⴰⵢⵍⴰⵍⵜ ⵏⵖⴷ ⵟⵟⵉⵢⴰⵕⴰ ⵉⴹⴼⵓⵕⵏ ⵍⵅⵓⵟⵓⵟ ⵏ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⵏ ⵙⵙⴰⵄⵓⴷⵉⵢⴰ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 430 ⵣⴳ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ, ⵜⵔⵙ ⵙ ⴷⴷⵔⵄ ⵖⵉⴼⵙ ⴳ ⵡⴰⵛⴰⵍ ⵏ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳ ⵓⵙⴰⴼⵔⴰⵡ ⵏⵖⴷ ⵍⵎⴰⵟⴰⵕ ⵍⵀⵓⵡⵡⴰⵔⵉ ⴱⵓⵎⴷⵢⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵉⴹⵍⵍⵉ ⵏ ⵙⵙⴱⵜ, ⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⵉⵙⵉⵖ ⵟⵟⵉⵢⴰⵕⴰ ⵉⵊ ⵏ ⵍⵄⴰⵟⴰⴱ ⴰⵜⵉⵇⵏⵉ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰⵢ ⵜⴽⵛⵎ ⴳ ⵓⵊⵏⵏⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵊⴰⵣⴰⵢⵔ, ⴳ ⵡⴰⴽⵓⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵏⴱⴷⴰ ⵍⵎⴰⵟⴰⵕ ⵏ ⴷⴷⴰⵕⵍⴱⵉⴹⴰ ⵎⴰⵙ ⵉⵎⵃⵉⵊⵊⴰⵏ ⵡⴰⵍⵓ ⴱⴰⵙ ⵖⵓⵔⵙⵏ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵄⵍⴰ ⵅⵉⵔ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵜⴰⵎⴰⵔⴰ ⴷ ⵍⴼⵊⴰⵄⵉⵜ ⵖⵉⴼⵙⵏ ⵉⴽⴽⴰⵏ. ⵣⴳ ⴷⴷⴰⵕⵍⴱⵉⴹⴰ ⴰ ⵏⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵊⵕⴰ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵃⴷⴷ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵍⴽⵙⵉⴷⴰ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵕⵕⴱⴰⴹ ⴷ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⴱⵓⵇⵏⴰⴷⵍ, ⴼⴼⵉⵔ ⵎⵉ ⵎⵏⵇⵇⴰⵔⵏⵜ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⵉⴼⵙⵙⵓⵙⵏ, ⴰⵢⵏ ⵉⵙⴱⴱⴱⵏ ⴳ ⵍⵎⵓⵜ ⵏ ⵙⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵉⵜⵜⵓⵔⵙ ⵉⵊ ⴹⵏⵉⵏ ⵜⴰⵜⵓⵔⵙⵜ ⵍⵎⵅⵉⴹⵕⵜ. ⴰⵍ ⵏⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⴳ ⵎⵉ ⵓⵎⵥⵏ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏⵖⴷ la PJ ⵏ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵉⵜⵜⵓⵅⵓⵚⵚⴰⵏ ⴳ ⵜⵓⴽⵔⴹⴰ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵍⴰⵜ ⴳ ⵉⵙⵓⵏ ⵉⵊⵊⵉⵡⵏⵏ, ⴳ ⵜⵜⵡⴰⵎⵥ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⴷⴳ ⵉⵍⵍⴰ 13 ⵏ ⵢⵉⵊ ⵅⴼ ⵉⵜⵜⵓⵄⴰⵢⴱ ⵜⵓⴽⵔⴹⴰ ⴷ ⵍⵅⵣⵉⵏ ⵏ ⵉⵙⴽⴽⵉⵏⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⴽⵔⵏ. ⴰ ⵏⵉⵙⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵍⵛⴳⵔ. ⵉⴳⴹⴰⵎ ⵅ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⴰⴷ ⵙⵔⵙⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵖ ⵛⴽⴽⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵏⵜⵜⵏⵉ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵙⴰⵍⴰⵏ ⵜⵓⴽⵔⴹⴰ ⵏ ⵜⴳⵯⵎⵎⴰ. ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵓⴽⵔⴹⴰ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵎⴰⵙ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⴽⴰⵔⵏⵜ ⵖ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵍⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵓⵔ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙⵏⵜ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵣⴰⵍ. الإيقاف ديال هاد الأظناء اللي ضبطنا، في البارح ضبطنا العقل المدبر ديالهم بمتن واحد السيارة ورفقة الزوجة ديالو اللي لقينا عندها واحد المجموعة ديال الحلي، ومن بعد قمنا بالتحريات ديالنا، ولحد الآن تم الإيقاف ديال 12 شخص اللي تيكونوا هاد العصابة هادي الإجرامية واللي متورطين في هاد النازلة هادي. ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵖ ⵎⴰⴷ ⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⵉⵙⵏⵓⴱⴱⵓⵛⵏ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⵔⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵍⴼⵉⵍⵍⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⵢⴰⴽⴰⵔⵏⵉⵏ ⴰⵔ ⴳⵉⵙⵏⵜ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⴰⵢ ⵖⴰⵔ ⵎⴰ ⵉⵍⴰⵏ ⴰⵜⵉⴳ ⵉⴼⵙⵓⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⵔⵅⵓ ⵜⵓⴽⴽⵔⴹⴰ ⴼ ⵉⵎⴰⴽⵔⵏ. الأغلبية المسروقات ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴰⴽⵔⵏ, المسروقات ⴷⴰ ⵜⵜⵔⴽⴽⴰⵣⵏ بالضبط في الحلي الذهبية, المبالغ المالية. ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵜⴰⵙⵉⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵍⵃⴰⵊⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵇⵍⵏ, بحكم أنه ⵜⵜⴽⵚⵓⴹⵏ يتم المباغتة ⵏⵙⵏ ⴷ الإيقاف ⵏⵙⵏ, وبالتالي ⵖⵉⵔ ⵍⵃⴰⵊⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵅⴼⵉⴼⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⴰⵙⵉⵏ, ⵖⵉⵔ ⵉⵅⴼⵉⴼⵏ, وتلهي ⵏⵙⵏ والصغار ⵏⵙⵏ, نتيجة يعني سبب معرقل بأن ⵍⵍⵉ تشقل الإيقاف ⵏⵙⵏ ⵖ الوهلة الأولى. ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵖ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵖ ⵛⴽⴽⴰⵏ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵓⴽⴽⵔⴹⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵍⴼⵉⵍⵍⴰⵜ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⵜⵜⵢⴰⴽⵔ ⵉⵇⴰⵕⵉⴹⵏ ⴷ ⵉⵊⵓⵊⵓⵜⵏ ⵍⵍⵉ ⵍⴰⵏⵉⵏ ⴰⵜⵉⴳ. ⴹⴰⵕⴰⵜ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵜⴳⵓⵎⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⴼⵓⵙⵔⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴼⵍⵏ ⵜⵉⴳⵓⵎⵎⴰ ⵏⵙⵏ ⵖ ⵍⵀⵏⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ. ⵣⴳ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⴼⴰⵙ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵖⵔ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵍⵃⴱⵙ ⴱⵓⵔⴽⴰⵢⵣ ⵏ ⴼⴰⵙ ⴳ ⵎⵉ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ 28 ⵢⵉⴷⵊ ⵣⴳ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙⵏ ⵉⴽⵎⵎⵍⵏ ⵉⵣⵎⴰⵣ ⵏ ⵍⵃⴱⵙ ⴳ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⴰⴷ. ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵣⴳ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⴷ ⵍⵎⴰⴽⵉⵏⴰⵜ ⴷ ⵍⴼⵍⵓⵙ ⴰⵙⵏ ⵉⵜⵜⵓⵎⵓⵛⵉⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵙⵙⵓⵇ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⵍⵍⴰ ⵜⴽⵛⵎ ⴳ ⵉⵡⵜⵜⴰⵙⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⴳⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⵄⴰⵡⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⵣⵔⵉⵏ ⴳ ⵍⵃⴱⵙ ⴷ ⵓⵙⵓⵀⵏ ⵏ ⵓⴽⵛⵛⵓⵎ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵜⵎⵜⵜⵉ, ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ ⵏⵖⴷ ⵙⴼⴰⵍⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵉⵣⴷⴷⵉⴳⵏ. ⴰⵡⴷ ⵜⴰⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵔⵔⵄⴰⵢⵜ ⴷ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵉⵎⵃⴱⴰⵙⵏ ⵏ ⴼⴰⵙ ⵜⵄⴰⵡⵏ ⴰⵍ ⴷⵖⵉ 60 ⵓⵃⴱⴱⴰⵙ ⵖⵉⵏ ⴰⴷ ⵅⴷⵎⵏ, ⵄⵡⵡⵍⵏ ⵅⴼ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵙⵏ ⴳ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵍⴱⵏⵉ ⴷ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⴷ ⵓⵙⵉⵢ ⴷ ⵜⵏⵊⵊⴰⵔⵜ ⴷ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ, ⵜⵓⵏⵙ, ⴰⵍⵎⴰⵏⵢⴰ, ⴷ ⵣⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ. ⵜⵜⵓⵏⵖⵉⵏ ⵙⴹⵉⵙ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰ ⴳ ⵉⵜⵜⵓⵙⵟⵉⵇⵙ ⵢⵉⴷⵊ ⵉⵖⵔⵎ ⴰⵏ ⴳ ⵎⵉ ⵅⵣⵏⵏ ⴳ ⵍⵃⴰⵢ ⵏ ⵙⵙⴰⵢⴷⴰ ⵣⴰⵢⵏⴰⴱ ⴳ ⴷⵉⵎⴰⵛⵇ. ⴰⵢⴰⴷ ⴳ ⵍⵓⵇⵜ ⴳ ⵜⵀⵊⵎ ⵍⵇⵓⵡⴰ ⵏ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ ⵙ ⵟⵟⵉⵢⵢⴰⵕⴰⵜ ⵅⴼ ⴷⵔⵄⴰ ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰ ⵉⵖⵉⵏ ⴰⵢⵜ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵡⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ. ⴳ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵜⵜⵓⵏⵖⵉⵏ 39 ⵢⵉⴷⵊ, ⵉⵜⵜⵓⵔⵙ ⵜⵜⵓⵜⵉⵏ 120 ⵢⵉⴷⵊ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰ ⵟⵟⵉⵇⵙⵏⵜ ⵉⵜⵙⵏⵜ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍⴰⵜ ⴳ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵍⵎⵉⵏⴰⵜ ⴳ ⵉⵜⵙⵏⵜ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴳ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⴱⵖⴷⴰⴷ. ⵍⵀⵊⵎ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵖⵔ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵢⵉⴷⵊ ⵏ ⵙⵙⵓⵇ ⴷ ⵉⵜⵙⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴰⵏ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵎⵓⵏⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⴰⵔ ⴷⵖⵉ ⵉⵙⵓⵍ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵍⵅⵙⴰⵕⴰ ⴰⵏ ⴳ ⵎⵉ ⵉⵙⴱⴱⴱ ⵍⵀⵊⵎ ⴰⴷ. ⵉⵙⵓⵍ ⵍⵍⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⴰⵎⴰ ⵓⵎⵔⴰⵔⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵢ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⴳ ⵜⵓⵏⵙ ⵉⵏⴳⵔ ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ, ⴰⵜⴰⴼ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵅⵜⴰⵔ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ, ⵉⵜⵜⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵅⴼ ⵍⵎⵉⵄⴰⴷ ⵏ ⵓⵙⵔⵙ ⵏ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ, ⵉⵜⵜⵓⵔⵛⵎ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⴼⵖ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴳ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⴷⴷⵉⵔ ⵎⵛⵜⴰ ⴷ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⵢⴰⴷ. ⵙⵙⴹⵀⵕⵏ ⵉⵜⵙⵏ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵓⵏⵖⵎⵙ ⵏ ⴰⵍⵎⴰⵏⵢⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ ⵉⴽⴽⴰ ⵉⵙⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵡⴰⴽⴰⵍⴰ ⵍⴰⵎⵏ ⵍⵇⴰⵡⵎⵉ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵍⵍⴰ ⵜⵙⵙⵖⴰⴷ ⵅⴼ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⵛⵉⵡⵔⵜ ⵏ ⴰⵍⵎⴰⵏⵢⴰ ⴰⵏⵊⵉⵍⴰ ⵎⵉⵔⴽⵍ ⵣⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2010, ⵉⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⵓⵜⵔ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵜⴰⵎⴰ ⵍⴱⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏ ⵓⵙⵖⴰⴷ ⵅⴼ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵓⵏ ⵏ ⴰⵏⵊⵉⵍⴰ ⵎⵉⵔⴽⵍ. ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵢⴷ ⵖⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⴳ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵢⵓⵏ ⵓⵙⵎⵖⵔ ⵏ ⵓⵎⵚⴰⴼⴰⴹ ⵉ ⵙⵏⴰⵜ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⵜⵉⴼⵕⴰⵏⵙⵉⵢⵉⵏ ⵉⵢⴰⵏ ⵕⵕⴰⵀⵉⴱⴰⵜ ⵖⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 80 ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴳ ⵍⵄⵎⵕ, ⴹⴰⵕⵜ ⵎⴰ ⵜⴽⵎⵎⵍ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵙⵏⵜ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴽⴽⴰⵏⵜ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵜ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵎⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵍⵃⴰⵍ, ⴳⵉⵏⵜ ⵜⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵉⵏ ⵍⵍⴰ ⵙⵙⵇⵔⴰⵏⵜ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⴳ ⵜⵉⵏⵎⵍ Sainte Famille. ⴷⵖⵉ ⴷⴷⴰⵏⵜ ⴰⴷ ⵄⴰⵢⴷⵏⵜ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵙⵏⵜ ⵜⴰⵔⵙⵍⵉⵜ ⴼⵕⴰⵏⵙⴰ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵕⵉ. ⵉ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⵉⵏ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵀⵉⴱⴰⵜ ⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵃⴰⴹⵕⵏ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴷ ⵡⵉⵙ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⵉ ⵜⵖⵎⵔⵜ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⵚⴰⴼⴰⴹⵏ ⵉⴷⵙⵏⵜ, ⴷ ⵜⵓⵜⵎⵉⵏ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵓⵛⴰⵏⵜ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵉ ⵜⵖⵎⵔⵜ ⵏ ⵓⵜⵕⴱⴱⵉ ⴷ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⵅⴼ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ 20 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. On a tenu à célébrer ce moment. ⵏⵢⴰ ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏⵙⵏⵜ ⵃⵎⴰ ⴰ ⵏⵙⵙⵎⵖⵔ ⵉⴷⵙⵏⵜ ⵛⵛⴰⵏ, ⴰⴷ ⵏⵙⵖⵉⵎ ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⴰⵔⵙⵎⵉⵜ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵇⵇⵉⵎ, ⴽⵜⵉⵏⵜ ⵙ ⵡⴰⴱⴷⴰ. Pour pouvoir rester dans leur mémoire, pour pouvoir rester gravé dans leur mémoire. ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⵍⴽⴰⵜⵓⵍⵉⴽⵉ ⴷ ⵜⵜⵕⴱⵉⵢⵜ, ⵍⵀⴰⵢⴰ ⵏ ⵓⵜⵕⴱⴱⵉ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ الأسرة القديسة, ⵜⵉⵏⵎⵍ Don Bosco, ⵢⴰⵏ ⵢⵓⵏ ⵍⴱⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⴷⵉⵙ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵉⵙⵏⵄⴰⵜⵏ ⵍⵇⵉⵎⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵀⵉⴱⴰⵜ ⵙ ⵙⵏⴰⵜ. ⴽⴽⴰⵏⵜ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵜ ⵎⴷⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵓⵔ ⵉⵍⵉⵏ ⵛⴰ, ⴰⵔ ⵙⵙⵇⵔⴰⵏⵜ ⴰⵊⵢⴰⵍ ⴷ ⵍⴰⵊⵢⴰⵍ. ⵍⵎⴷⵏ ⵍⵡⴰⵛⵓⵏ ⵏⵏⴰ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏⵉⵏ ⴷⵖⵉ, ⵏⵏⴰ ⵓⵔⵓⵏⵉⵏ ⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵙⵏ, ⵀⴰ ⵙⵓⵍ ⵍⵍⴰ ⵜⵏ ⵉⴷ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⴰⵍ ⵍⵓⵇⵜ ⵍⵎⴷⵕⴰⵙⴰ ⵏⵏⴰ ⵢ La Sainte Famille ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ. Population de Kénitra doit sentir. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⵎⵓⵏⵏ ⵉⴷⵏⵅ ⴷⵉⵅ ⴰ ⵏⵙⵏⵄⵜ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵓⵛⴰⵏⵜ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⴷⴷⵅ ⵙⵙⵉⵎⴰⵏⵜ ⵛⵉⵢⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⴷ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵢⴰⵡⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⵢⵔⵉ. Sans aucune distinction, avec beaucoup d'affection, beaucoup de tendresse, beaucoup d'attention, beaucoup de sympathie. ⵉ ⵜⵢⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⵜⵓⵎⵓⵛⵉⵏⵜ ⵜⵎⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ ⵉ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵀⵉⴱⴰⵜ ⵙ ⵙⵏⴰⵜ, Marie-Thérèse ⵎⵉ ⵖⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵉ ⵍⵄⵎⵕ 86 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴷ Saint Charles Delahaye ⵎⵉ ⵖⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵉ ⵍⵄⵎⵕ 88 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵡⵉⵏⵜ ⵉⴷⵙⵏⵜ ⵉⴽⵜⵜⵓⵢⵏ ⵙ ⴷⴷⴰⵏⵜ ⴰⴷ ⴽⵜⵉⵏⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⵔⵉⵏ ⵙ ⵜⵉⵔⵔⴰ ⵏ ⵡⵓⵔⵖ ⵉ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵙⵏⵜ. ⵣⴳ ⵍⵇⵏⵉⵟⵔⴰ ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵡⵊⴷⴰ ⵣⴳ ⵎⵉ ⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵢⵓⵏ ⵍⴱⵓⵕⵟⵕⵉ ⵅⴼ ⵢⵉⴷⵊ ⵓⵚⵏⵉⵄⵉ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵕⵕⵛⵎ ⵅⴼ ⵍⴳⴱⵚ, ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⴷ ⵍⴰⵍⵡⴰⵏ ⵉⵅⵓⵍⴼⵏ. ⵕⴰⵛⵉⴷ ⴼⵕⴰⵊⵉ, ⴰⵏⵉ ⵜⵢⵓⵊⴰⵏ ⴷ ⵢⵉⵙⵙⵏ ⵖⵔ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵙ ⵍⵃⵕⴼⵜ ⴰⴷ, ⵜⴰⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵕⵕⵛⵎ ⵅⴼ ⵍⴳⴱⵚ ⵣⴳ ⵉⵜⵜⵄⵉⵛ. ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏ ⵓⵃⵕⴰⵢⴼⵉ ⵢⴰⴷ ⵉ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵜⵉⵏ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵉⵜⵉ ⵅⴼ ⵍⵓⵜⴰⵕ ⴷ ⵍⴽⴰⵎⴰⵏⵊⴰ, ⵢⵓⴷⵊⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵉⵅⴷⵎ ⴰⵢⵢⵓⵔ ⵍⴽⵎⴰⵍ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵄⴷⵍ ⵉⵛⵜ ⵍⴽⴰⵎⴰⵏⵊⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴽⵓⵍ ⵅⴰⵙ ⵙ ⵍⴳⴱⵚ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵍⵢⵓⵙⴼⵉ, ⵢⴰⵙⵉⵏ ⵙⵙⵎⵍⴰⵍⵉ, ⴰⵢⵢⵓⴱ ⴰⴱⵓ ⵜⵎⵎⴰⵎ. ⵔⴰⵛⵉⴷ ⴼⴰⵔⴰⵊⵉ, ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵡⵊⴷⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵏ ⵓⴼⵓⵙ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵏ ⵍⴳⴱⵚ ⴷ ⵔⵔⵛⵎ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵙ ⵡⴰⵏⴰⵡⵏ ⴷ ⵍⴰⵛⴽⴰⵍ ⵍⵍⵉ ⵏ ⵏⵏⴰⵃⵉⵢⴰ. ⵜⴳⴰ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⴰⴷ ⴷ ⵉⵛⵉ ⵣⵖ ⵍⵊⴷⵓⴷ ⵏⵏⵙ ⵉⵎⵣⵡⵓⵔⴰ, ⵜⴷⵅⵍ ⵜⴱⵉ ⵎⴰⵛⵉ ⵜⴷⵔⴽ ⵡⵉⵙ. الإلهام ديالي كنجيبو غير بوحدي، وأنا والعائلة ديالي كيتعاونوا معايا. ⴰⵙⵏⴼⵍⵓⵍ ⵉⵏⵓ ⴰⵔ ⵉⵢⵉ ⵉⵜⵜⴰⵛⴽⴰ ⵖⵎⴽⴰⵏⵏ, ⵖ ⵉⵢⵉ ⵜⴰⵡⵙ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵉⵏⵓ, ⵉⵖ ⵉⵢⵉ ⴷ ⵜⵓⵛⴽⴰ ⵍⴼⵉⴽⵔⴰ ⵙⵡⵉⵏⴳⵎⵅ ⴳⵉⵙ, ⴰⴷ ⵜⵜ ⵙⵔⵙⵖ ⵖ ⵜⵡⵔⵉⵇⵜ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵎⵎⴰⵜⵜⵉⵅ ⵙ ⵍⴳⴱⵚ. في مخي عاد نمشي للورقة، من الورقة عاد نمشي للقبص. ⵜⵜⵄⴰⵎⵓⵍ ⵏⵏⵙ, ⵢⴰ ⵍⵉⵏⵙⴰⵏ ⵢⴰ ⵎⵓⵜⴰⵡⴰⴹⵉⵄ, ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴱⴷⴰⵄ ⵊⵓⵍⵍ ⵍⴰⵄⵎⴰⵍ ⵏⵏⵙ. ⴷⴰ ⵉⵙⵙⵉⵔⵉ ⵉ la force ⴼⵔⴰⵏⵉ ⵀⵓⵍⵓ, ⴽⵓⵍ ⵃⴰⵊⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⴼⵍⵓⵍ, ⵢⴰⵏ ⵎⵓⵙⵜⴰⵊⴰⴷⴷ ⴷⵉ ⵙⵙⴰⵃⴰ. ⵖⵡⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵖ ⵉⵙⵡⵓⵔⵉ ⵔⴰⵛⵉⴷ, ⵖ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵙⵏ ⴳⵔ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⴷⵉⵙ ⵉⵜⵜⵅⴷⴰⵎⵏⵉⵏ ⵙ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ ⵖ ⵍⵎⵓⵄⴰⵎⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ, ⵖ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵎⵄⵛⴰⵇⵏ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ, ⵖ ⵢⵓⵊⵊⴰ ⴰⵃⵕⴰⵢⴼⵉ ⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵓ ⵢⴰⵜ ⵍⴽⴰⵎⴰⵏⵊⴰ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵖ ⵍⴳⴱⵚ. كمانجا جاتني ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵔⵉⵅ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴰⵥⴰⵡⴰⵏ ⴰⵎⴰⵣⵉⵖ ⵣⵓⵏⴷ ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵔⵡⵉⵛⴰ ⴷ ⵄⴱⴷⵍⵄⴰⵣⵉⵣ ⵙⵙⵜⴰⵜⵉ, ⵎⴰⵢⴰⴷ ⴰ ⵢⵢⵉ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵙⴽⵔⵅ ⵍⴽⴰⵎⴰⵏⵊⴰ ⵢⴰⴷ. الشي اللي جاي الإلهام ديال الكمانجة باش تصنع كمانجة. ⴷⴰ ⵉⵜⵜⵄⴰⵎⴰⵍ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵉⵅⴷⵎ ⴷ ⵍⴽⵍⵢⴰⵏ ⵄⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ, ⵙⵡⴰ ⵛⵛⴰⵏⵟⵉ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴳ ⵜⴳⵎⵎⴰ ⵓ ⴽⵓⵍⵛⵉ. ⵍⵎⵓⵀⵉⵎⵎ ⵜⵜⵄⴰⵎⵓⵍ ⵏⵏⵙ ⵉⵃⵍⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ, ⵜⵜⵄⴰⵎⵓⵍ ⵏ ⵍⴽⵍⵢⴰⵏ ⵄⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ, ⴷⴷⵔⴰⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⴷⵉⵙ ⵉⵅⴷⵎⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⵃⵍⴰ. ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵖⴰⵎⴰ ⵔⴰⵛⵉⴷ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵃⵕⴰⵢⴼⵉⵢⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵛⴱⴱⵕⵏ ⵖ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⴱⵍⴷⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵉⵙⵙⴰⵍⵉ ⵣⴳ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏⵏⵙ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⴹⵓ ⵏⵏⴼⴰⵄ ⴰⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴼ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵍⵍⵉ ⵢⵓⵎⵥⵏ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵓⴳⴰⴷⴰⵣ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵖⵔ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵍⵅⴰⵎⵉⵙ, ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⴳⴰ ⵢⵓⵡⵜ ⵏ ⵜⵄⵍⴰⵏⵜ ⵏⵖⴷ ⵙⵙⴰⵀⵔⴰ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴱⴱⵜ ⵏ ⵓⴽⵜⵜⵓ ⵙ ⵍⵅⵉⵟⴰⴱ ⵏ ⵓⵊⴷⵉⵔ, ⴳ ⵎⵉ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵉⴱⵕⵕⴰⵏⵉⵢⵏ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴷ ⵉⵣⵍⴰⵏ ⴷ ⵜⴰⴹⵚⴰ ⴷ ⵜⵎⵖⵔⵉⵡⵉⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⴼⵕⵃⵏ ⵉⵎⴼⵕⵕⵊⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵣⵣⵔⵉⵏ ⵍⵡⵇⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴳ ⵍⴼⵉⵛⵟⴰ ⵢⴰⴷ. ⴰⴷ ⵏⵉⵙⵉⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵛⵛⵇⵕ. ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵓⵙⴽⵜⵉ ⵡⵉⵙⵙ 12 ⵏ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⵖ ⵓⵊⴷⵉⵔ ⴷ ⵓⵙⴽⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⵔ ⵢⴰⵏ ⵉⵡⵉⵣ ⵉⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⵖ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵔⵙ ⵉⵅⵜⵎ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⴰⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵏⵏⵙ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵙ ⵓⵙⴽⵜⵉ ⵢⴰⴷ. ⵜⴰⵎⴷⴷⵉⵜ ⵜⴰⵎⵏⴰⵥⵓⵕⵜ, ⵍⵍⴰⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵏⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵙ ⵢⵉⵏⴰⵡ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵓⵊⴷⵉⵔ ⴰⵎ ⴽⵓⵍ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵢⴰⵄⵏⵉ ⴰⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵢⴰⴷ 12. ⵍⵄⴰⴷⴰⴷ ⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴰⵢ ⴷⵔⵓⵏ ⵜⴰⴼⵓⴳⵍⴰ ⵢⴰⴷ ⴷ ⵉⵏⴱⴳⵉⵡⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⵡⵙⵏ ⵖ ⵓⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵙ ⵜⵎⵍⴷⴰ ⵏ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵖ ⵓⵊⴷⵉⵔ ⴷ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⵙⴽⵔ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉ ⵙ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵓⵜⵍⴰⵢⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⵏⴽⴽⵉ ⴳⵉⵖ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵍⵍⵉ ⵢⵉⵡⵙⵏ ⵖ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵍⴽⵎ ⴰⵡⴰⵍ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴷ ⵓⵎⵉⵏⵓ ⵉ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵖ ⵓⵍⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ. ⴼⵕⵃⵅ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⴷⴷⵉⴽⵔⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⵎⵇⵇⵓⵔ ⵖⵓⵔⵅ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ, ⵓⵔ ⵜⵓⵀⵉⵏ, ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⴷⵙⵜⴰⵔⴰⵜ ⵍⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵉⵢⴰ, ⵏⵃⵎⴷ ⵉ ⵕⴱⴱⵉ, ⵍⵍⴰ ⵜⴰⵖⵓⵍ ⴰⴳⵯⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵓⵇⵔⴰ, ⵏⵃⵎⴷ ⵉ ⵕⴱⴱⵉ ⵖⵓⵔⵅ ⴰⴽⴽⵯ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴰⵙⴽⴽⵉⵍ ⵏⵏⵅ ⵏ ⵜⴼⵉⵏⴰⵖ. ⴰⵡⵡⴰⵍ ⵅⴰⵟⵔⴰ ⴰⴷ ⵙⴰⵡⵍⵖ ⵙ ⵜⵛⵍⵃⵉⵢⵜ ⴳⵔ ⵉⵛⵍⵃⵉⵢⵏ, ونظمت لنا هاد الحفلة ديال التذكير ديال le discours ديال أجدير, ⵓ ⵙⴰⵎⵃⴰⵜ ⵉⵢⵉ ⴰⵢⵜⵎⴰ ⴷ ⵉⵙⵜⵎⴰ, ⵜⴰⵛⵍⵃⵉⵢⵜ ⵉⵏⵓ ⵜⵇⵙⵃ ⵉⵎⵉⴽⴽ, ⴰⵜⵉⵏ ⵙⴰⵎⵃ ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴰⵔⵉ ⴽⴽⵓⵥ ⴰⵔ ⵙⵎⵎⵓⵙ ⴷ ⵉⵙⵓⵍⵟⴰⵏⵉⵢⵏ, ⴰⵔ ⵙⴰⵡⴰⵍⵏ ⵙ l'anglais ⴷ ⵜⴼⵕⴰⵏⵙⵉⵙⵜ ⴷ ⵖⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷⵓⴽ, ⵙⴰⵎⵃⴰⵜ ⵉⵢⵉ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵀⴰⵜⵉ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⴷ. ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⴰⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⴰⵔ ⵉⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵙ ⵓⵙⴽⵜⵉ ⵏ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⵏ ⵓⵊⴷⵉⵔ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⴳⴰ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉ ⵙ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ. ⴰⵏⵖⵎⵉⵙ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵏⵉⵡⵉ ⵜ ⵉⴷ ⵣⴳ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵣⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⵏ, ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵓⵛⵎⵎⵍⵏⵜ ⴰⵙⵙⴰ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵍⴼⴰⴽⵉⵜ ⵏ ⵍⴳⵔⴳⴰⵄ ⴷ ⵍⵍⵓⵣ ⴳ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ, ⴷⴷⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⴰⵎⵣⵔⵓⵢ, ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⵉⵎⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵎⵎⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⵖⵣⵉ ⵏ ⵛⵕⴰⴹ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵉⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵜⵓⵔⴰⵜ, ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴷ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴷ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴷ ⵚⵚⵏⵉⵄⵜ ⵜⴰⵇⴱⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⴷ ⵉⵙⴽⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⵉⵇⴱⵓⵔⵏ ⴷⵉⴳⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵍⴰⵜⵔ ⵏ ⴷⴷⵉⵏⴰⵚⵓⵕ ⵉⴽⴽⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰ. ⴰⵢⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵜⵉⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⴷ ⵡⵉⵙ ⵉⴱⴷⴷⵉⵏ ⵅⴼ ⵓⵙⵖⵉⵎ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴰⴷ ⵙⵙⵓⵊⴷⵏ ⵢⵓⵏ ⵍⵎⵓⵊⵙⵙⴰⵎ ⵏ ⴷⴷⵉⵏⴰⵚⵓⵕ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵍⵉ ⵣⴳ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ. ⵙ ⵏⵓⵎⵙⴰⵜ ⵏ ⵜⵥⵓⵕⵉ ⴰⴷ ⵏⵉⵍⵉ ⵏⵉⵡⴹ ⵖⵔ ⵜⵏⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⵣⴳ ⵙⵙⵉ ⵖⵔ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⴰⴷ ⴷⵎⴰⵜ ⴼⵓⵔⵎ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⵎⵏⵣⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵣⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ, ⵏⵓⴷⵊⴰ ⴽⵯⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵏ ⴷⵔⵉⵏⴰ ⵄⵍⴰ ⵙⴽⴰⵙ ⵕⴱⴱⵉ.